Mynta ka sngi Hat Majai ka 20 tarik u Nohprah 2022 u Conrad Kongkal Sangma, Myntri Rangbah ka jylla, u la hiar sha Shahlang ban plie ïa u mawnongrim jong ka Shahlang C&RD Block. Ïa ka jingïalang plie mawnongrim la pynlong ha madan football jong ka Songsak, shuwa ban plie ïa u mawnongrim la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Gigur Myrthong MLA jong ka thaiñ, bad hadien ka jingkren jong u la plie ïa u mawnongrim da u Conrad Kongkal Sangma. Nalor kata hadien ba la wai la sam ïa ki khun sniang, ki khun syiar, kiba la bei pisa na ki scheme FOCUS. Dingtangmancha ia somaini bakko anga na·simang sakantikon mitelna sika. Aro dingtangmancha Nokgipa Isolko an·ching sakantinan ia nambegipa sal, nambegipa somaiko on·anina. Aro an·chingna aro ia jolo donggipa manderangna gitalgipa block-ko patianina an·ching Nokgipa Isolko mitelna kra·a. Ia sal aro ia somai an·ching sakantinan namen kusi ong·ani, katchaani aro gisik ra·ani sal aro somai ong·a. Shahlang area-o donggipa manderang ru·uta somairangna bang·a neng·nikanirangko chagrongaha. Meghalayani index-rangko aro development-ni growth-rangko niaode West Khasi Hills District, Meghalaya State gimikon ja·man chakbatsranggipa district ge·sa ong·a. Aro ja·man chakani a·selrang bang·a. Development-rang dongjani a·selrang bang·a. Dingtang dingtang gitcham government-rang je kamrangko, je program-rangko aro je attention-kon West Khasi Hills District-na, Shahlang area-ni manderangna on·na nangachim. Ia dakgipa kamrangko aro program-rangko re·anggipa somairango on·jaha. Iako agano anga darangkoba matnangjaenga. Bang·bata biaprango namgipa ramarang dongjani a·sel an·chingni songadamo donggipa manderang block office-chi re·angna kanta 5, kanta 8, kanta 10, basakobade salgimik nangaia. Aro iarangko ma·sien, aro iako dingtangatna siken da·alo West Khasi District-o chinga ge·gittam gital block-ko chinga on·aha. Aro ian da·alo Shahlang area-oba chinga gital block-ko on·enga, maina ia area-ni neng·nikaniko chinga ma·sia. Na·simangni MLA ia block-na namen ia krengaha. Badita ia area-ni manderang neng·nikaniko man·ahachim. Ru·uta bilsirangna ia area-ni manderang development-rangko man·jahachim. Ia block-kon na·simangni MLA, cabinet-na, government-na detail-ko agane ia block-ko ia area-o nangchongmota ine bia dabiani a·sel da·alo ia block-ko na·simang da·alo man·enga. Unigimin an·ching na·simangni MLA-ko namen an·ching mitelna kra·a. Hai, an·ching sakantian rake jakparangko doke na·simangni MLA-ko an·ching sakantian mitelna.